Trong 13. Hlak sư 269. Nơ̆r Ƀok Kei-Dei đei chih thoi noh: Đơ̆ng rŏng kơ Jôsuê ăn kơ kon pơlei brŏk, na đĭ rim 'nu bơngai Israel năm iŏk dêh mă đei hlang lăng trŏ kơ sư. Kon pơlei pơla chu yom kơ Kră Yang ling lang truh tơ Jôsuê păng bơngai đe kră arih đunh hloh kơ Jôsuê lôch. Noh lu bơngai mă ƀôh tơdrong jang mơsêh tih dêh mă đêl Kră Yang pơm bơih yua kơ lu bơngai Israel. Jôsuê kon drŏ-nglo Nun, đĭch đam Kră Yang lôch. Sư arih đei 110 sơnăm. Đe ƀŭ sư lăm teh hnam sư kơdih, tơ Timnat-Hêres, kơpal groi kông Êphraim, gah yă nơ̆m kơ kông Gaas. Đĭ đăng jơhnơr ei lĕch kiơ̆ yă ƀok lu sư. Na đei minh jơhnơr nai iung dơ̆ng mă ưh kơ băt kơ Kră Yang păng kư̆m ưh kơ ƀôh dôm tơdrong mơsêh Kră Yang đei pơm yua kơ lu bơngai Israel. Kơplah noh lu bơngai Israel pơm kơnê̆ ƀơ̆t anăp Kră Yang, kơkuh kơ lu rup yang Baal, hŭt lê̆ Kră Yang Ƀok Kei-Dei ƀok yă lu sư, Tơ'ngla mă chông lu sư lĕch đơ̆ng dêh Êyiptơ. Lu sư lui kiơ̆ kơ yang nai đơ̆ng lu adrĕch adrung jŭm dăr kơ lu sư, drap kơkuh kơ lu yang noh păng pơm kơ Kră Yang hil blĕk kơ lu sư. Thoi noh lu sư lê̆ Kră Yang, drap kơkuh kơ yang Baal păng Astarôt. Pinh đĭ. Jơ 'nâu bơ̆n oei dơ̆ng, inh pinh đŏk bơ̆n lăm trong 10, minh trong. Đĭ đăng jơhnơr ei lĕch kiơ̆ yă ƀok lu sư, na đei minh jơhnơr nai iung dơ̆ng, mă ưh kơ băt kơ Kră Yang păng kư̆m ưh kơ ƀôh dôm tơdrong mơsêh Kră Yang đei pơm yua kơ lu bơngai Israel. Lăm jơ 'nâu bơnê kơ Ƀok Kei-Dei, pinh đĭ đăng lu bơ̆n hơ-oei. Hơdrol hloh inh yom kuh kơ Kră Yang Ƀok Kei-Dei, Tơ'ngla mă wei lăng tơdrong arih rim 'nu bơ̆n. Yom kuh kơ ƀok tho tơm wei lăng hnam kŭm Plei Brel Dôr bơ̆n. Yom kuh kơ kră hnam yang hăm đĭ đăng 'nhŏng oh bơngai lui. Bơnê kơ Ƀok Kei-Dei lăm jơ sơ̆ 'nâu, kŭm đei gơh truh tơ anih bơ̆n, kŭm đei kŭm hơdai, na lăm jơ 'nâu bơ̆n kŭm đei pơhrăm hơdai nơ̆r Ƀok Kei-Dei. Đei bơngai kŭm đei đŏk tơplih ăn kơ bơ̆n bơih lăm Lu ƀok sek tơlang, chăl 2 đơ̆ng trong 6 truh kơ trong 13, na nơ̆r lăm trong 10. Tơpă bơ̆n ƀôh lăm khei 6 hăm khei 7, 'nâu khei mă 'măn ăn kơ lu bơngai 'lơ̆p. Lăm khei 6 ki noh pơma khan Ngày Quốc tế Thiếu nhi. Mă lei bơ̆n ƀôh lăm rim hnam kŭm, phŏ đei hnam kŭm tơ Yuăn dah tơ hơdrĕch mă phara biơ̆ kơ bơ̆n noh, tơdrong mă khul sư đei pơhrăm học hè noh kŭm đei bơih. Na gah bơ̆n phŏ dang ei bơ̆n kŭm đei wă pơjing pơtrơp. Tơ hơnăp 'nâu kơnh lăm rim anih kŭm bơ̆n kŭm đei pơhrăm 'măn ăn kơ lu kon sâu, kon 'lơ̆p, kon mon bơ̆n. Na jơ sơ̆ 'nâu bơ̆n kŭm đei pơhrăm hơdai kơ̆l bai mă inh đei hơmet khan: 'Nĕ hiơt kơ jơhnơr pơtrơp. Tơpă bơ̆n ƀôh nơ̆r Yuăn sư đei pơma khan: Trẻ em hôm nay, thế giới ngày mai. Pơma kơ jơhnơr pơtrơp 'nâu bơih mă tương lai lăm hnam dơnŏ hăm khul bơngai lui. Yua kơ thoi noh bơih bơ̆n kăl dêh kơ bơ̆n wei răk tơƀlŏk tơgŭm ăn kơ sư đơ̆ng 'lơ̆p iĕ wă truh kơ 'lŏ kră sư đei Kră Yang Ƀok Kei-Dei. Mă lei bơ̆n ƀôh lăm sơ̆p hla bơar Ƀok Kei-Dei đei chih, pơma lăm sơ̆p hla bơar lăm Lu ƀok sek tơlang 'nâu. 'Nâu bơih tơdrong mă hơ'ngon dêh. Yua kơ đei minh jơhnơr hơdrol, pơma kơ jơhnơr ƀok yă. Jơhnơr noh chu yom kơ Kră Yang Ƀok Kei-Dei, hli yom kơ Kră Yang Ƀok Kei-Dei. Mă lei truh kơ jơhnơr kon sâu lu sư, lu sư ưh kơ băt kơ Kră Yang. Yua kiơ thoi ei? 'Nâu bơih bơ̆n ƀôh pơma khan kăl kơ rim 'nu bơ̆n khan đei nơ̆r jet: Yua kiơ minh jơhnơr adrol, pơma kơ jơhnơr ƀok yă, lu sư đei Kră Yang, hli yom kơ Kră Yang? Mă lei truh kơ jơhnơr kon 'lơ̆p sư, kon sâu lu sư, ưh kơ băt Kră Yang. 'Nâu bơih nơ̆r Ƀok Kei-Dei tơƀlŏk ăn kơ rim 'nu bơ̆n pơma khan nguy cơ tơdrong mă kơtĕch tơgơ̆ pơma gah đon lui. Tơdrong mă 'nâu bơih wă kơ bơ̆n hơlen lăng, bơ̆n tơchĕng ƀlŏk thoi yơ bơngai 'lŏ kră lăm hnam dơnŏ, hăm bơngai tơm kơ̆l lăm khul bơngai lui, bơ̆n gơh wei răk tơƀlŏk tơƀôh ăn kơ jơhnơr pơtrơp. Lăm jơ 'nâu bơ̆n đei ƀlŏk hơdai hăm inh lăm pêng tơdrong. Mă minh, pơma lăm âu jơhnơr ƀok yă đei Kră Yang pơm Ƀok Kei-Dei lu sư. Bơ̆n ƀôh đơ̆ng trong 7 truh kơ trong 9 nơ̆r Ƀok Kei-Dei kư̆m đei chih. Lăm noh bơ̆n ƀôh trong 7 nơ̆r Ƀok Kei-Dei đei chih khan jơhnơr ƀok yă 'nâu lu sư chu yom kơ Kră Yang ling lang. Mă lei lăm noh bơ̆n kăl kơ băt đon lui lu sư 'nâu kơjăp yua kơ đơ̆ng tơdrong pơlong lăng. Đon lui lu sư kơjăp yua kơ đơ̆ng tơdrong pơlong lăng. Lăm sơ̆p hla ar Ƀok Kei-Dei kư̆m đei chih tơƀôh kơ bơ̆n lơ tơdrong mă Ƀok Kei-Dei sư đei pơlong lu bơngai Israel. Đơ̆ng tơdrong noh bơih bơ̆n ƀôh tơdrong lui sư đei akâu. Pơma kơ đon lui lu sư kơjăp 'lơ̆ng ưh sĭ khan yua kơ lu sư tơ̆ng dah ƀôh păng măt đĕch ôh. Mă lei đon lui lu sư 'nâu kơjăp 'lơ̆ng đơ̆ng Kră Yang pơlong lăng lu sư lơ wơ̆t. Yua kơ thoi noh bơih inh jô̆ lu bơngai noh đon lui sư đei akâu 'lơ̆ng. Lăm noh dơ̆ng bơ̆n ƀôh thoi yơ lăm hla ar Jôsuê kư̆m đei chih lơ tơdrong. Lu sư ƀôh tơdrong mă Kră Yang pơm kơ dur plei Jêrikô pơchah. Kră Yang kư̆m đei pơm tơdrong mơsêh đei pơih ăn kơ lu sư gơh yak hlôi đơ̆ng đak krong đak Jôrđan noh. Lơ lơ tơdrong, yua kơ thoi noh bơih kiơ̆ kơ nơ̆r Yuăn đei pơma khan đức tin được thử nghiệm. Tơpă lăm lu ƀok yă tơdrong mă pơlong lăng lơ lơ tơdrong. Tơdah tơdrong lui lu sư 'nâu ưh kơ đei tơdrong pơlong lăng lơ 'măng, dah bơngai mă đei tơdrong pơlong sư chăng tŭk tơdrong lui, lei truh kơ bơ̆n dang ei ưh kơ đei bơngai lui thoi âu ôh. Noh bơih bơ̆n ƀôh tơdrong lui sư kơjăp 'lơ̆ng đơ̆ng tơdrong pơlong lăng 'mơ̆i na jing đei akâu. Lăm noh dơ̆ng bơ̆n ƀôh thoi yơ đon lui lu sư 'nâu kơjăp 'lơ̆ng bơih, mă lei lu sư tơnăp dĭng truh kơ lôch. Lăm trong 8 trong 9 bơ̆n đei ƀôh nơ̆r Ƀok Kei-Dei kư̆m đei chih khan ƀok Jôsuê sư arih đei 110 sơnăm. Lăm noh dơ̆ng bơ̆n ƀôh nơ̆r Ƀok Kei-Dei kư̆m đei chih khan đei bơngai mă arih sot ƀiơ̆ kơ ƀok Jôsuê. Gah đon lui kăl dêh kơ bơ̆n lui kơ Ƀok Kei-Dei dĭng truh kơ Ƀok Kei-Dei lăp đon kơ chăl arih bơ̆n. 'Nâu bơih bơ̆n ƀôh pơma kơ jơhnơr ƀok yă đei lơ bơngai sư pơm pơkeh kơ tơdrong 'nâu. Yua kơ thoi noh bơih bơ̆n pơma khan jơhnơr ƀok yă đei Kră Yang pơm Ƀok Kei-Dei lu sư 'nâu tơdrong pŭn dêh. Mă lei pơma gah đon lui ưh kơ đei khan yua kơ mĕ ƀă lui na kon hơ'lơ̆p kư̆m đei đon lui hloi đơ̆ng jơ rơneh. Ưh kơ thoi ei. Tơpă rim 'nu lu bơ̆n kư̆m đei pơma khan minh 'nu 'lơ̆p nge dah sư 'nao kơ rơneh bơ̆n jô̆ sư, bơ̆n lăng sư, 'lơ̆p 'nâu thoi mĕ thoi ƀă dah thoi ƀok yă. Noh bơ̆n pơma khan tính di truyền đơ̆ng hơdrĕch hơdrol. Mă lei gah đon lui 'nâu ưh kơ thoi ei ôh. Wă khan mĕ ƀă đei đon lui, ƀok yă đei đon lui, khan rơneh kon sâu khan lui hloi, ưh thoi ei. Kăl kơ tơdrong bơ̆n pơthôr, pơtơp, pinh mơnat, bơ̆n pơjuăt sư, bơ̆n chông sư, bơ̆n tơƀlŏk tơƀôh kơ sư. Noh 'mơ̆i na sư đei đon lui kơ Kră Yang. Mă lei tơdrong mă hơ'ngon thoi pơma blŭng a hei, jơhnơr ƀok yă chu yom kơ Kră Yang Ƀok Kei-Dei dang noh, lui tơnăp dĭng truh kơ lôch. Mă lei truh kơ jơhnơr kon sâu lu sư ưh kơ băt kơ Kră Yang păng kư̆m ưh kơ ƀôh dôm tơdrong mơsêh Kră Yang đei pơm. Lei bơ̆n ƀlŏk hơdai hăm inh mă ƀar. Lăm âu pơma kơ jơhnơr pơtrơp mă ưh kơ băt kơ Kră Yang. Jơhnơr pơtrơp mă ưh kơ băt kơ Kră Yang. Bơ̆n lăng lăm trong 10. Lăm bản phổ thông sư đei tơblang kư̆m đei chih khan: Đơ̆ng rŏng kơ jơhnơr noh, pơma kơ jơhnơr ƀok yă lu sư lôch, đei jơhnơr kon sâu lu sư iung dơ̆ng, mă lei jơhnơr noh ưh kơ băt kơ Kră Yang păng kư̆m ưh kơ ƀôh dôm tơdrong mơsêh Kră Yang đei pơm ăn kơ lu bơngai Israel. Kiơ̆ kơ lăm nơ̆r Yuăn, apinh mơnat, lăm nơ̆r Hêbrơ, sư đei tơblang kơ nơ̆r mă băt. Kiơ̆ kơ nơ̆r Hêbrơ pơma khan yada. Tơdrong 'nâu wă pơma khan lu sư ưh kơ sĭ khan lu sư ưh kơ băt Kră Yang hloi ôh. Mă lei yua kơ lăm lu sư noh ưh kơ đei tơdrong tơƀưh 'lơ̆ng hăm Kră Yang Ƀok Kei-Dei. Mă lei pơma kơ jơhnơr pơtrơp mă ưh kơ băt kơ Kră Yang, đei ƀar nguyên nhân pơm kơ jơhnơr pơtrơp ưh kơ băt Kră Yang. Mă minh, pơma đơ̆ng tơdrong mă jơhnơr adrol hiơt bơtho kơ lu kon sâu. Jơhnơr adrol hiơt kơ bơtho kơ lu kon sâu. Lăm Tơdrong Pơđơ̆k chăl 11 trong 14 sư kư̆m đei chih khan: Anih ayơ mă ưh kơ đei bơngai bơtho tơƀôh, lu kon pơlei gô pơ̆k huŏng. Anih mă ưh kơ đei bơngai bơtho tơƀôh, lu kon pơlei gô pơ̆k huŏng. Lei lăm âu bơ̆n pơma kơ jơhnơr ƀok yă, jơhnơr adrol hiơt bơtho kơ lu kon sâu lu sư. Yua kơ đơ̆ng tơdrong kiơ? Kơplah mă lu sư wă mơ̆t lăm dêh Kanaan, Kră Yang Ƀok Kei-Dei kư̆m đei pơkă ăn kơ lu sư. Mă lei đơ̆ng tơdrong mă lu sư blah iŏk jei lu sư bơih noh, lu sư mơ̆t lăm dêh Kanaan, lu sư pơjing tơiung hnam oei lu sư. Lu sư klah sŏng teh, lăm noh bơ̆n pơma lơ tơdrong, pơma ổn định kinh tế lu sư. Lu sư arih lăm dêh Kanaan rơngei hiôk bơih, ưh pă đei tơdrong pơlong lơ 'măng thoi lu sư oei arih lăm chăl glă. Mă lei tơdrong lu sư hiơt noh, lu hiơt kơ khôi juăt mă Kră Yang đei tơtă ăn kơ lu sư. Lăm Bơtho Khôi Juăt chăl 6 đơ̆ng trong 6 truh kơ trong 9. Nơ̆r Kră Yang wă kơ lu sư thoi yơ? Wă kơ lu ƀok yă mĕ ƀă ƀlŏk bơtho kơ lu kon sâu lu sư mă khan oei tep dah oei lăm hnam. Mă lei jơ 'nâu lu sư hiơt. Lu sư hrăt hrot yua kơ tơdrong lu sư wă pơjing tơiung hnam oei lu sư. Tơdrong 'nâu kư̆m tơƀlŏk ăn kơ rim 'nu bơ̆n dang ei hloi mơ̆n. Ưh sĭ khan mĕ ƀă ƀok yă khan ưh kơ đei bơtho kơ kon hơ'lơ̆p bơ̆n. Bơ̆n bơtho ngơ̆r ră, mă lei lăm tơdrong bơtho noh bơ̆n phara dih băl. Lăm noh dơ̆ng nơ̆r Ƀok Kei-Dei wă kơ rim 'nu bơ̆n lăm Tơdrong Pơđơ̆k chăl 22 trong 6 đei pơma khan: Bơtho tơƀôh bĕ kơ lu bơngai oei hơ'lơ̆p trong sư wă yak kiơ̆, wă truh tơ kră lu sư huay kơ weh đơ̆ng trong noh. Na lăm Hri Sô 78 trong 6 truh kơ trong 8 pơma tơdrong kơ nhằm mục đích, tơdrong mă bơtho tơƀôh kơ lu kon sâu, wă kơ lu sư đei đon lui păng gơnang kơ Kră Yang. Mă lei dang ei bơ̆n ƀôh thoi yơ? Bơ̆n hrăt hrot yua kơ tơdrong jang. Bơ̆n hrăt hrot yua kơ tơdrong mă lơ lơ lăm teh đak. Mă lei bơ̆n kư̆m đei ƀôh lơ bơngai, bơ̆n pơsư̆, bơ̆n tơƀôh, phŏ bơ̆n kư̆m đầu tư ăn kơ kon hơ'lơ̆p bơ̆n. Mă lei tơdrong noh, tơdrong mă Ƀok Kei-Dei hăm lăp đon tơ ưh? Noh tơdrong kăl dêh. Pơma gah tơdrong hŏk wơ̆n lăm teh đak bơ̆n kăl, wă kơ bơ̆n đei tơdrong hlôh băt, na bơ̆n gơh arih lăm jơhnơr bơ̆n dang ei. Mă lei tơdah bơ̆n ưh kơ đei wă bơtho tơbăt tơƀlŏk ăn kơ kon hơ'lơ̆p bơ̆n băt kơ Kră Yang păng lui kơ Kră Yang, lei tơdrong noh hli kơ tơdrong nguy cơ, tơdrong tĕch, pơma đứt gãy đức tin, tơdrong hli krê ăn kơ rim 'nu bơ̆n. Kăl dêh kơ tơdrong mă bơ̆n tơƀlŏk tơƀôh ăn kơ kon hơ'lơ̆p kon sâu bơ̆n. Lăm tơdrong bơtho pơma gah mĕ ƀă ƀok yă, pơma kơ jơhnơr hơdrol noh. Bơ̆n bơtho ngơ̆r ră, mă lei kơdih lu bơngai kon sâu, pơma kơ jơhnơr pơtrơp noh, lu sư hăm wă sa nơ̆r bơ̆n, hăm wă chu kiơ̆ kơ nơ̆r bơ̆n? Noh tơdrong nguyên nhân mă ƀar. Pơma kơ jơhnơr pơtrơp ưh kơ 'maih chă Kră Yang. Phŏ bơ̆n kư̆m đei ƀôh, đei lơ bơngai bơtho chông nhăk kon hơ'lơ̆p bơ̆n, dui de năm kư̆m pơhrăm. Mă lei kơdih bơngai hơ'lơ̆p noh, kơplah sư oei hơ'lơ̆p, sư oei nhen oei ngoan. Mă lei truh kơ sư 'lŏ kră mơlôh, truh kơ druh dăm, dah sư ưh kơ đei wă hli yom, lui yom kơ Kră Yang Ƀok Kei-Dei tơpă. Tơdrong noh kŭm ưh kơ đei yua kiơ ăn kơ sư. Mă lei gah minh 'nu bơngai inh kŭm đei ƀôh lăm plei bơ̆n mă mĕ ƀă sư, ƀok yă sư kŭm tam mă lui kơ Kră Yang Ƀok Kei-Dei. Mă lei kơdih sư, sư 'maih, sư hơdrin, sư chă. Chă truh kơ tơdrong hơrih sư bơ̆n lăng gah 'nguaih kŭm tơdrong hiôk ăn kơ sư. Pơma gah đon lui bơngai jơhnơr pơtrơp mă ưh kơ 'maih chă Kră Yang kŭm ưh pă kơ phara kiơ kơ lăm hnam tơnŏ bơ̆n. Mĕ ƀă ƀok yă pơsư̆ ăn kơ bơ̆n mir seh teh choh. Dah bơ̆n ưh kơ 'maih wă bơwei tơdrong noh, lei dôm tơdrong mă mĕ ƀă ƀok yă pơsư̆ ăn, tơdrong noh gô hiong tôch mơ̆n. Yua kơ thoi noh bơih gah rim 'nu pơma kơ jơhnơr pơtrơp, pơma kơ jơhnơr kon sâu, kăl dêh kơ bơ̆n chă Kră Yang. Lăm Bơtho Khôi Juăt chăl 6 đơ̆ng trong 10 truh kơ trong 12, nơ̆r Ƀok Kei-Dei kŭm đei pơma khan: Iĕm athei kơchăng 'nĕ kơ hiơt kơ Kră Yang Tơ'ngla chông tơlĕch iĕm đơ̆ng dêh Êyiptơ tơdrong pơm đĭch, na iĕm athei hli yom kơ Kră Yang păng bơ̆ jang kơ Sư. Lăm Bơtho Khôi Juăt mơ̆n chăl 8 trong 10 truh kơ trong 14, nơ̆r Ƀok Kei-Dei kŭm đei pơma khan: Hli kơ gô iĕm sŏng sa phĭ mah rơkah bơih, rơmo triu chek lar lơ, maih păng mŭk tơmam iĕm roi tŏk, iĕm gô hiơt kơ Kră Yang. Tơpă bơ̆n ƀôh pơma kơ jơhnơr pơtrơp, hơrih lăm tơdrong mă yua kơ đơ̆ng mĕ ƀă ƀok yă pơsư̆ ăn bơ̆n hiôk bơih, bơ̆n hơrih lăm tơdrong mă rơngei 'lơ̆ng bơih. Yua kơ thoi noh bơih, phŏ kơdih inh dah bơngai bu nai, bơ̆n lăng tơdrong hiển nhiên bơ̆n kŭm đei. Mă khan bơ̆n jang dah ưh, bơ̆n đei lê̆ bơih đơ̆ng mĕ ƀă bơ̆n pơsư̆ ăn. Mă lei pơma gah đon lui bơ̆n ưh kơ đơ̆ng yua kơ mĕ ƀă ƀok yă bơ̆n. Bơ̆n kăl kơ băt kơdih bơ̆n hăm Kră Yang Ƀok Kei-Dei. Noh tơdrong kăl. Lăm mă ƀar bơ̆n pơma khan jơhnơr pơtrơp mă ưh kơ băt kơ Kră Yang, đei ƀar nguyên nhân, đơ̆ng jơhnơr adrol păng đơ̆ng jơhnơr pơtrơp. Mă lei jing đơ̆ng tơdrong mă jơhnơr pơtrơp ưh kơ 'maih chă Kră Yang, đơ̆ng tơdrong noh bơih lu sư hŭt lê̆ Kră Yang Ƀok Kei-Dei ƀok yă lu sư. 'Nâu bơ̆n pơhrăm hơdai mă pêng tih. Jơhnơr pơtrơp hŭt lê̆ Kră Yang Ƀok Kei-Dei ƀok yă lu sư. Đơ̆ng tơdrong lu sư ưh kơ 'maih chă Kră Yang, ưh kơ 'maih lui kơ Kră Yang, jing đơ̆ng tơdrong noh bơih pơm kơ lu sư hŭt lê̆ Kră Yang Ƀok Kei-Dei ƀok yă lu sư. 'Nâu pơma khan kiơ̆ kơ nơ̆r Yuăn khan hậu quả tất yếu. Lăm tơdrong hơrih kon bơngai bơ̆n, pơma lăm Rôm chăl 1 trong 21 truh kơ trong 25. Tơ̆ng dah kon bơngai bơ̆n ưh kơ 'maih kơkuh kơ Kră Yang Ƀok Kei-Dei, Tơ'ngla trŏ kơ kon bơngai bơ̆n kơkuh, lei kon bơngai bơ̆n kơkuh kơ dôm tơdrong mă Ƀok Kei-Dei pơjing, hăm kơkuh kơ tơmam mă đơ̆ng kon bơngai bơ̆n pơm. Yua kơ thoi noh bơih bơ̆n ƀôh nơ̆r Ƀok Kei-Dei pơma ăn kơ bơ̆n lăm trong 11 truh kơ trong 13. Jơhnơr pơtrơp hŭt lê̆ Kră Yang Ƀok Kei-Dei ƀok yă lu sư noh. Sư pơm kiơ? Pơm tơdrong kơnê̆ ƀơ̆t anăp Kră Yang. Păng lu sư kŭm kơkuh kơ rup yang. Lăm âu pơma kơ yang Baal hăm yang Astarôt. Tơpă lăm tơdrong hơrih kon bơngai bơ̆n, tơdrong puh pơ̆k ưh kơ đơ̆ng yua kơ tơdrong bơ̆n pơm tơƀôh gah 'nguaih, mă lei đơ̆ng lăm jơhngơ̆m bơ̆n ưh kơ đei Ƀok Kei-Dei bơwei, bơ̆n ưh kơ tam mă đei Ƀok Kei-Dei tơpă, lei bơ̆n gô hơchăng tŭk lê̆ Kră Yang Ƀok Kei-Dei lu bơ̆n. Lăm noh dơ̆ng bơ̆n ƀôh thoi yơ, lu sư kơkuh kơ rup yang, yang Baal hăm yang Astarôt. Kiơ̆ kơ gơ̆p đei chih tơblang ăn bản chất của thần giả, lăm âu yang Baal wă pơma gah tơdrong mă sư đei ăn 'mi tŏ kial 'lơ̆ng, đại diện lăm tơdrong mă jang sa đei mŭk tơmam lơ. Mă lei gah yang Astarôt noh pơma gah tơdrong mă pơm yô kư̆ kă, hưch hanh, kiơ̆ kơ tơdrong mă sĕch akar bơ̆n kơdih. Yua kơ thoi noh bơih bơ̆n ƀôh jơhnơr pơtrơp lu sư hŭt lê̆ Kră Yang Ƀok Kei-Dei ƀok yă lu sư. Pơm tơdrong kơnê̆ ƀơ̆t anăp Kră Yang Ƀok Kei-Dei hăm kơkuh kơ rup yang. Jơhnơr lu bơ̆n dang ei kư̆m lei lăi mơ̆n. Đei lơ anih kŭm, hnam kŭm, bơ̆n kŭm đei tơ̆ng lơ 'măng đei krao khan tơgŭm ăn kơ pơma kơ lu kon sâu lu oei 'lơ̆p. Lăm noh bơ̆n ƀôh dang ei thoi yơ, jơhnơr hơ'lơ̆p dang ei hơrih thực dụng dêh. Hăm tơdrong lu sư kŭm ƀônh kơ druh kiơ̆ kơ tơdrong mă teh đak hloi mơ̆n. Thỏa hiệp dah hòa nhập với văn hóa thế gian bơih dêh. Yua kơ kiơ, arih dang ei thoi yơ, pơma kơ TikTok, Facebook, lơ tơdrong. Dang ei bơ̆n ƀôh thoi yơ dơ̆ng, pơma kơ Facebook đei gơh pơih tơdrong mă chă jên. Lăng lơ bơngai kŭm pơih kơ tơdrong noh, sư chă lơ tơdrong mă wă kơ đei bơngai lăng na tơdrong lăm lu sư noh đei jên. Mă-lei lơ lơ bơngai pơm tơdrong mă kŭm ưh kơ đei khan wă gây dựng hăm tơƀôh tơdrong mă sư lui kơ Kră Yang Ƀok Kei-Dei. Na gah jơhnơr pơtrơp dah ưh kơ đei Kră Yang Ƀok Kei-Dei tơpă, sĭt tơpă lu sư kŭm kơkuh kơ rup yang. Ưh kơ sĭ khan yang 'nâu, lu rup yang ăp kơ yang pơm tih kơjung khêl thoi lu ƀok Phật mơ̆i, noh bơ̆n jô̆ khan rup yang. Mă-lei nơ̆r Ƀok Kei-Dei pơma lăm Kôlôse chăl 3 trong 5 khan: Jơhngơ̆m hưch hanh kŭm thoi lê̆ kơ bơ̆n kơkuh kơ rup yang. Dang ei lơ dêh dah pơma kơ mĕ ƀă ƀok yă bơ̆n ưh kơ đei tơchĕng hiơ̆k bơngơ̆t tôm mah ăn kơ kon sâu bơ̆n, hli kơ lu sư ưh kơ đei Kră Yang Ƀok Kei-Dei. Yua kơ thoi noh bơih bơ̆n ƀôh jơhnơr bơ̆n kŭm ưh kơ đei phara kiơ ôh kơ jơhnơr lu bơngai Israel 'nâu sơ̆. Mă khan jơhnơr bơ̆n hli yom lui yom kơ Kră Yang Ƀok Kei-Dei. Dah bơ̆n ưh kơ tơƀlŏk tơƀôh hăm jơhnơr pơtrơp ưh kơ 'maih chă Kră Yang tơpă, lei tơdrong arih bơ̆n kŭm ưh kơ phara kiơ. Hli kơ tơdrong bơ̆n pơm kơnê̆ ƀơ̆t năp Kră Yang hăm bơ̆n kơkuh kơ rup yang. Gah lu bơngai hơdrol pơma kơ mĕ ƀă ƀok yă, bơ̆n kăl kơ tơchĕng ƀlŏk tơƀôh ăn kơ kon hơ'lơ̆p bơ̆n yak kiơ̆ kơ tơdrong mă Ƀok Kei-Dei lăp đon. Gah lu bơ̆n pơma kơ wă kơ kon hơ'lơ̆p bơ̆n đei đon lui, bơ̆n 'nĕ tơchĕng khan ăp kơ đơ̆ng bơngai bơ̆ jang, kră hơmiang hăm thầy cô lớp sư bơtho tơƀôh ăn kơ sư lei na sư lui. Đơ̆ng kơdih bơ̆n hơdrol. Lăm noh dơ̆ng bơ̆n 'nĕ kơ pơjao hloi khan giao khoán linh hồn kon hơ'lơ̆p bơ̆n kơ lu bơngai lui. Kăl kơ đơ̆ng bơ̆n hơdrol hloh, na bơ̆n kăl kơ hơmet tơdrong thứ tự ưu tiên lăm hnam dơnŏ bơ̆n. Bơ̆n kăl kơ tơƀôh ăn kơ sư tơdrong 'lơ̆ng tơdrong trŏ. Lăm noh dơ̆ng pơma kơ jơhnơr pơtrơp, bơ̆n 'nĕ tơchĕng khan bơ̆n gơh klaih yua kơ đơ̆ng đon lui mĕ ƀă ƀok yă. Yua kơ nơ̆r Ƀok Kei-Dei lăm Êsêkiel chăl 18 trong 4 sư kŭm đei chih thoi âu: Tơdrong arih ƀă kŭm thoi tơdrong arih kon, na gah tơdrong arih bơ̆n lăm Kră Yang Ƀok Kei-Dei ngăl. Na bơngai bu pơm yoch sư gô lôch. Lăm Êsêkiel hloi mơ̆n chăl 18 trong 20 sư kŭm đei pơma khan: Bơngai bu pơm yoch kơdih sư gô lôch, kon sư ưh kơ đei pŭ tơdrong yoch ƀă sư, păng ƀă sư kŭm ưh kơ đei pŭ tơdrong yoch kơnê̆ kon sư. Na bơngai bu pơm tơdrong 'lơ̆ng tơpăt, tơdrong 'lơ̆ng tơpăt gô 'măn ăn kơ sư. Bơngai bu pơm tơdrong kơnê̆, tơdrong kơnê̆ gô tơpŭ đĭ ăn kơ sư. Yua kơ thoi noh bơih kăl kơdih rim 'nu bơ̆n lui sơng iŏk kơ Kră Yang Ƀok Kei-Dei. Na gah lu bơ̆n bơngai lui kơ Kră Yang Ƀok Kei-Dei, bơ̆n kŭm kăl kơ kơchăng gah tơdrong mă kơkuh kơ rup yang. Phŏ dang ei bơ̆n ưh kơ sĭ khan bơ̆n kơkuh kơ rup man păng maih dah tơdrong mă tơ'long dah thoi yơ lơ tơdrong. Mă-lei lăm tơdrong arih rim 'nu bơ̆n dah bơ̆n tơchĕng kơnhăm bơ̆n hưch ham tơdrong kiơ, noh tơdrong bơ̆n kơkuh kơ rup yang mơ̆n. Mă-lei pơma kơ jơhnơr pơtrơp kăl dêh kơ tơdrong mă bơ̆n quan tâm đúng và đủ, noh tơdrong kăl. Pơi wă đơ̆ng lăm hnam dơnŏ hăm khul bơngai lui bơ̆n gơh bơtho tơƀôh ăn kơ jơhnơr pơtrơp. Tơ̆ng dah bơ̆n ưh kơ đei tơdrong thoi noh, lei pơma ưh kơ đei phara kiơ ôh kơ jơhnơr lu bơngai Israel 'nâu sơ̆. Jơhnơr noh iung mă ưh kơ băt kơ Kră Yang Ƀok Kei-Dei, păng kŭm ưh kơ ƀôh dôm tơdrong mă Ƀok Kei-Dei đei pơm ăn kơ lu sư. Na bơ̆n đŏk đĭ lăm Lu ƀok sek tơlang chăl 2, lăm Lu ƀok sek tơlang chăl 21 trong 25 noh. Yua kơ đơ̆ng tơdrong lu sư ưh kơ đei Kră Yang Ƀok Kei-Dei, pơm Ƀok Kei-Dei lu sư. Na đơ̆ng tơdrong noh bơih lu sư arih kiơ̆ kơ lu sư kơdih wă. Nơ̆r Ƀok Kei-Dei kŭm đei chih khan lu sư pơm kiơ̆ kơ tơdrong lu sư kơchĕng khan kơdih khan trŏ. Pơi apinh Ƀok Kei-Dei tơgŭm ăn kơ rim 'nu bơ̆n, wă kơ bơ̆n ƀlŏk kơ jơhnơr pơtrơp. Bơnê kơ Ƀok Kei-Dei kŭm đei ƀlŏk hơdai bơ̆n nơ̆r Ƀok Kei-Dei dôm âu. Jao bơngai wei jơ.